Khynnah iba stad bha ha ka pule puthi. I dei ruh i briew iba ju pynleit jingmut ïa ki jingpule. Sa kawei kaba i ju sngewtynnat bha ka long ban pule poetry. Kawei na ki poetry kaba i sngewtynnat ïa ban pule bad kaba pynshoh jingmut bha ïa i ka dei ka poetry jong William Butler Yeats kaba kyrteng The Lake Isles of Innisfree. Kaba kren shaphang ka jingthrang jong u nongthoh ban leit ha i dewlynnong iba rit ban jngai na kine ki rongphong na ki jingsawa jong ka pyrthei. Ka Synjuk ki Kynthei Saint Stephen Parish Sawsymper, namar ka tip ïa kane ka jingsngewtynnat ka jong phi ban pule poetry, ka kwah ban pynsngew ha phi Father ïa kawei ka poetry kaba ki la shna kyrpang na ka bynta jong phi. Jong ngi. Ka jingïaroh ka burom ngi ai sha U Blei Laiwei. Jingbit jingbiang na dong sha dong dei jingïeit Blei. Parish jong ngi ka phuh ka phieng jingïeit Me theh sei. Me khot ïa u samla Teiboklang ban long lyngdoh sohblei. Jingkmen na dohnud ka dap ka shlei. Phuh mut phuh mat samrkhie ngi pyni sha pyrthei. Naduh 1980, sohblei nyngkong na Sawsymper. Phadar Justin u ïeng marwei khlem jingsngewpher. Khlem salia u thong shibun jingeh bym lah ban jia. Riewshlur kum mangkara u ïeng hapdeng ki kher ki mer. Ynda mynsiem jong u sha la u Nongthaw ka her. Jingkyrmen na kane ka dong tang ha sum ka shu per. Hadien saw san snem jingkmen ka shad jingshai. Sa shisien jingïeit Blei kum ka jaksni tyngshaiñ na jngai. Mynsiem Bakhuid U Blei u wan da jingjai jai. I pa i mei, ïa u khun khadduh sha duwan ki ai. Khlem kynran dien u tur sha khmat da jingim ba kynsai. Hooid u ong da jingshlur la jingim sha U Blei ka phai. Nalor Jordan lyngdoh sohblei u don, ha khmat duwan da jingsngewrit u dem mon. Ban ong, U Nongthaw jingkhot jong Me nga mon. Ha shynrang la suid la shor, muhor la shon. Ban buh ki sap ki phong ha u la kynton. Ban skhem ban eh ban khlaiñ ban ong sngewlong. Blei la pynkup ha u, u myllung ba tbit shisha. Poetry kynsai, da ktien shun sbai, haduh nud ki sawa. Naduh sohphlang bad u nei, ban pule jingsngew muja. Haduh Your Last Breath, da ktien la suda. Ha wei ka sngi, wei ka kot kin sa kylla. Ban um mynsiem, riew ïeit poetry, khamtam ki khun samla. Khublei, khublei, Phadar Teibok Kharbani, shisha phi long nongmuna ïa khun samla jong ngi, sa shisien phi ïeng ban long nongprat lynti, u rang phawar, u rang kynti, ban leit shaw ïa me ngi. To long u mawrongsong, U Blei ban ïeng sakhi, balang U Blei ka nang roi nang par ha kane ka ri Khasi jong ngi. Shali tha bin leit, ktien U Blei ka pynthiang, ka mram ka pyndep, jingjah ka jingtlang. Kiwei ban khring, la jingstad Blei, la jingshemphang. Ban roi ban par, ki maw Blei, ryngkat ka balang. Ban sharai ki la krot, ki nam sha pynthaslang. Jingdum sha jngai kan phet, jingshai kan sa phalang. Ngi tip ba phi la jied ïa ka lynti kaba khim. Teng teng phin lwait, ym sngewlah shuh wat tang ban ring mynsiem. Phin babe ba jak khongkhat, ba ïa kane ka rai phi shim. Kita ki dei ki por ba kum phai khmat shu nang pynim. Ba la pynthymmai da jingkyrkhu, ban bret ïa jinglong rim, ban sam sha ki para mane, ïa ki lad jingpynim. Kum ktien phi rah, shano ngan phet na khmat jong Me. Kumne phin ïai pynkynmaw barabor ïalade. Wat la shiah ki thar, ha la marwei phin ym babe. Mawjynthut la ki pynwit, tang ïa U Blei phin mane. Jingmut jingpyrkhat, wat pynkhih long shatai bad shane. Shu ong, U Trai shano ngan phet na khmat jong Me. Ki khun samla Sawsymper ban duwai lem wat klet. Ban shah shkor jingkhot U Blei, khlem da phai lyndet. Dohnud ban plie, jingmut jingpyrkhat ban ym set. Ban ïeit ïa balang bad duriap na khmat U Blei ban ym phet. Nongtrei ba bun, bad lyngkha ban phuh ban pynstep. Khlem tieng khlem riej, ban aiti la mynsiem bad la met. Kynmaw duwai lem ruh ïa longpa bad longkmie, ïa la ki khun ban ïalam, nuksa babha ban pyni. Da mynsiem ba shitrhem, ïa U Blei ban ïeng sakhi. Lawei ba phyrnai ka parish, ka shong eh tang hangne. Nongrim ba skhem ka balang ban tei, la jingim ban aiti. Khlem da tyngkai ne hynnud, long dien ban lam lynti. Ngi ruh ngin ïai kynmaw ïa phi ha man ba duwai. Ba phi dei ne ka jingkhot ba la jied U Trai. Kyrteng jong phi bad kam ba trei, khrik khrik ngin ïai pynai. Kham palat ban ïa ki khlur. Sa shisien biang khublei ïa phi shi hajar nguh. Ba ïa ka jingkhot jong U Blei da ka jingkmen phi kong ïa. Longpa longkmie samla ïa phi ha ki jingduwai ngi buh. Ban dap ban biang na dong sha dong ban ym don jingkyrduh. Jingkhublei kitbok kitrwiang phin nang ïoh ter shi ter. Na baroh ki para bangeit ka parish Sawsymper. Sngewbha kitbok, ngi ban ai, ngi ban kyrpad ïa ki sngewbha ban wan sha ngi shakhmat, ban sah ka jingkynmaw bad ngi ki longkmie. Ngin ai ka jingthap kti kaba kham jam shuh shuh na ka bynta ki longkmie kiba la pynsngew ha ngi kato ka poetry kaba sngew myllung bad kaba ai mynsiem haduh katta katta ïa ngi iwei pa iwei. Sa shisien biang sngewbha ngin ai ka jingthap kti kaba jam na ka bynta jong ki.